Marceo, un contadin de campagna, proprio sta in mezo ai campi, tuta tera atorno, el consegna l'ultimo rimorchio pien de ua al consorzio agrario, l'ultimo, finìo de vendemar, i lo paga, e lu tuto contento, ciapa i schei: "Sabo vae al night, ò sentìo qua in paese che l'è un bel night qua." Mula, no, abita da sol, e sabo el decide, el va proprio al night, sabo de sera, riva dentro, luce sofuse, porte scorevoi che se verde da soe, paga l'ingreso, femene de qua, tose de qua, tose de là, camerieri che gira, qualche copieta. "Porco cane, cosa che l'è qua, che ben de Dio che l'è qua!" El va al banco del bar. "Barista, un prosecco par mi!" El ghe buta el prosecco, come che se senta lì e beve prosecco, se visina subito do de lore, na mora e na bionda, do sberle de gnoche, minigona, tachi a spilo, mede smudandade. "Anca par lore qua un prosecco!" El ghe buta el prosecco, el barista, lu taca a palpegiarle, a tocarle, caresarle. A un certo punto: "Camadosca, oh Madona, ò magnà masa raspi de ua sti zorni qua, m'à fermentà sul stomego, lo savea mi, no dovea magnar tuto. Cameriere, barista, i bagni dove che i xe?" "Zo pa le scale." El va zo pa le scale de corsa, se pinza na luce, el va zo, el verze na porta de corsa, no ghe la fea pì, tira zo le braghe, brrr, na canonada, na cagasada, ma una de quee. "Ah, manco mal." Se neta un fià, se mete a posto. "Ah, ghe voea proprio, porco d'un can. Avea proprio el stomego a rebalton. Peta, peta che vae su là da quela che me speta." El torna su de sora pa le scae, el torna al banco del bar, barista sparìo, le tose sparide, i prosechi ancora lì. No l'è pì nisun, qualche copieta, altre tose, sparidi tuti, vuoto. Pasa un cameriere in smoking nero, tovaiol chi, papillon. "El me scusi, ma tuta la zente qua dove che l'è finida? Iera drio bever un prosecco co do de lore, col barista qua in compagnia. Ma dove che l'è tuta la zente? Ma dove che l'è finìa tuta la zente? No l'è pì nisun qua." "Calma, sta tento, se trove quel che l'à cagà sua ventoa, porco de quel can, varda, fame pasar."